Maybe mu na titi café, mu na wa pause café, ya gina kuyaka wa bika, match ke ngolo, match matambi. Ah, ben ke sakanaka. Ah, u me fatigué, intu kina kutatika. Bima kukuba. Ki bate tuma café, aba mu vutu kuna. Ah. Bika. Ah, mwa cappuccino ango bien awa mwa eve. Ya gina kuyaka donc. Mu kwi baki mwa café awa, faso ka ben zabili beto. Ben nyonso ben ge awa. Ya gina kuyaka. Ben me tano. Ah, bika. Mbongo. Ya ge mbongo ya mpasi, ya amer. Vous comprenez? Ah, ben bika. Mu kwi bate titi café. Mundele ange futa nge mbongo fo ani manisa nge ba bimayele nyonso na intu. Vous comprenez? Dadi paso ira. Eh? Ah, match ke ya kukuba. Match ke ya kukuba. Ben bika. Mu kela awa. Na midi mu telama, mu basika mwanda ya mi na kwi solola na beno. Na kwi tubila beno mambu ya kimpeve. Eh? Faso mukwina me kuma pape ba mipelo. Mingi ke na kubakula ve. Ba nata beto na kati ya tombe. Ba nata beto ntama, ba nche. Ba nata beto ntama. Ba kwa me tala, bakuluntu ya beto nyonso ke kuna fukama na mantwala yani. Mindele ke katuka kote, ba ke katuka na babwala ya ntama. Ba ke kwi fukama na mantwala ya ngo, biso matura Albert, mais ben comprendre ve. Samu ni kuna mukuyu ke ya kuvanda. Bantoto ya Bakongo. Kote lutambi ya Nzambi Mpungu luta. Ya kini na bantoto ya Bakongo. Ben ke zaba mambu ve. Ben tala na lera ntama. Faso bakuluntu ya beto, bankoko ya beto ba ni sala ba bimangu. Ben ba ni tala ba bimangu kunu ve. Ben ke tala. Ba ke basisa ba nyonso. Ba ke basisa ba. Oh! Mais ba Mbosi ba zaba beto ntama. Na muzinga ini ba banda kufwa beto ina. Ba tala bimangu. Parce ba musa ngembu manisa ba lo sula po na masangu. Ah, ben ke zaba kimpa ya bwala ve. Ba ke tuba na beno. Fo kuvanda na kinkoko, na bunkoko. Na kuzaba kimpa ya bwala. Ben yufula bakuluntu ya beto. Ba mama ya beto, hein? Ah, je, ba mu gana kudila mama ya munu. Ah, mama, mama. Ya ba ni tula beto ba bimpa nyonso. Tata ya munu, ba ni tula beto ba bimpa nyonso. Ah, tata. Kisi nge kele. Ben ge ya kutelama na ngi. Na kutwadisa mwana ya beno. Eh, ba ni ba Nzambi ya muna ntoto no, mu nata muna ntoto no. Ba tula lubieko. Ben yufula ba Mbosi, bakuluntu ya beto nyonso, muzingi ini ba Mbosi ba banda kufwa beto, ya 59. Ah, faso beto manisa ba lo sula po. Sa ma ki ba kuza déclarer que, ah, match me manisa, ben me gagner ben, ben me nunga ya ben. Ben yufula ba, parce que ba tala bima ya ntisi. Dibundu ini diama ba fungula ba mwelo. Ba musa ngembu kuna fungula ba mwelo ina. Ba me basisa ba mpeve ya Bakongo. Ba mpeve ya Bakongo me landa ba Mbosi lo sula po. Ba mpeve Bakongo. Ba Mbosi fandi tula beno keteno. Ah, ba nche, ba compliqué. Mais tilere, ba fungula dibundu ini kele. Ba sori me kusa. Tata me tubila mu ke. Mwa mpongi. Kinunge tu makule bantoto ya Bakongo awa. Bima nyonso ke fungama. Ben ke na kubakula ve. Ba tuba na ben ke. Ba mpeve ini ba ni vingila ndinga. Ini ke vibrer na amplitude, ini ke telama na ngi. Ben ke bakula ve. To ba nata ben na kati ya tombe, tombe, ba ke bokila tombe. Ba nata ben na kati ya tombe, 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 tombe. Mipelo ke kuna fukama na mantwala ya Satana. Mupelo ni mupelo ke kuna baka kimfumu yani na mantwala ya Satana. Nge tini faso ben ge na kutala, ba nyonso ke kuza baka kimfumu ya ba na Satana. Kimfumu ya bwala ya Pompidou. Ini ba ke bokila 5e République ya baka. République ya 5 ya bawu ina. Ini ba De Gaulle sala. Kimfumu yina katika na bwala ya Bakongo. Mambu ya nsusu. Nsusu ya Bakongo. Bakongo pesaka De Gaulle nsusu. Nzongi na ku baptiser kimfumu. Nsusu fo ya banda na ba Champs-Élysées kuna, kota l'Arc de Triomphe, tii na mantwala kuna. Si ya me nsusu me tambula, kimfumu me telama. Ben me comprendre. Bet me ningis yaw. Bet me ningis kimfumu yina. Nsusu bet me bak yaw. Sam na inki Boukadia yani tuba me ke ya ngana ku sosa nsusu ya yani. Ben kwe yufula Boukadia. Boukadia zaba mambu ya mu ke na tuba yayi, mambu ya mu ke na tuba yayi. Boukadia zaba bien, très bien. Boukadia kote yani ke kuna, yani zaba ti pongi kia ku kuba. Kote yani ke kuna, yan zaba birangi kia ku mena. Tika ya zinga ya mtete kia ku telama. Mama Olga me kangla ba mutindu yayi. Ben me comprendre. Sam na inki Boukadia wa zo ke ya ngana sosa nsusu ya yani. Ben me comprendre. Mais kimfumu yina ke kimfumu ya Bakongo. Ba Boukadia me tekisa ba mwelo, me tekisa ba mpeve. Donc ba ke dia na kimfumu mpe. Yina bikana baka makundu, kusala imbi, kuna dila, kuna lomba mbongo na nkadi ya mpe na kusala Bakongo imbi. Bantu lendi telemisa bantoto. Ba lendi telemisa bantoto ve. Ben me comprendre. Kimfumu ya ba ya 5e République katika na bantoto ya Bakongo. Ba maison iki ba tikisa na kula Mukongo pongi. Fo ku tula Mukuyu. Ba telemisa Mukuyu. Ba me kwenda baka na ba bwala ba Dahomey, ba me ku tula kuna. Ba me pesa yani kimfumu nyonso. Kimfumu nyonso ya Mukuyu ba me ku pesa yani. Nkadi ya mpe yina, Nguesso Mathurin Satana. Imbi nyonso ya inza ya mvimba ke na kati ya nzutu ya muntu yina. Ben me tala ve ke bwala ya Pompidou me va na kati ya mpasi. Ba ke na kati ya mpasi. E mfumu ya baw na ku sosa kwenda kangisa kimfumu. Yani me kwiza na bantoto ya Bakongo. Ben me tala ve, yani me sala bantoto ya Gabon, bantoto ya Angola, bantoto ya Fédération ya Kongo. Yani me kwenda tii na Kinshasa. Ben me tala ve yaw. Mais yani me vutuka maboko ya ku zengana. Ah, tata Nzinga Nkuvu, nkoka Bakongo. Apet ba kwa fupuli yani. Tata, kwenda, tiya ke kuna, bwala me yenga. Yan me vutuka maboko ya ku zengana. Nduku ndi Macron yayi me ngana wa, yan me sentir ma zone. Ba ni kia ku kuba, ba ke sakana na bantu yina. Yani me chale, yani me mankula na bantoto ya Bakongo. Ba me zona nge ka na bantangu zole yayi. Na bantangu ke luta na chaque ntangu maboko ya ku zenga. Nge lala nkumbu nge mfwilulu. Nge luta 5 minutes, 2 minutes nkumbu nge mfwilulu. Ba me reconnaître défaite ya baw. Mathurin, ma zon me vutuka na bwala, bantoto ya bankoka na Abidjan kuna. Ben me tala ve na sika Ouattara. Nguesso Mathurin Albert, yani me kwenda na sika Ouattara. Yani ke na ku préparer côté ba ke kundia yani. Ben me comprendre. Donc, ba tula ben Mukuyu. Pape ya ba mipelo. Ni Nguesso Mathurin Albert. Jean-Paul II, muntu kwiza pesa kimfumu. Yani me ndima kimfumu ya baw. Ke Satan ke ni kuna. Yan me ke spécial ya. Ben ke comprendre ve. Mais yayi muntu ya ku fwa cardinal, ba mpe ke kuza fukamaka na maboko yani wa mutindu yina. Mais yani ke mfumu ya ba, mfumu ya Satani. Satani yani. Ben me kuwa. Mais Satan ke na maboko. Yani ke na mantwala ya babakala ya ku kuba, ba mfumu ntoto, dikanda ya Nzambi Mpungu, Bakongo. Satan lenda nunga ve na mantwala ya bet Bakongo. Bet ke losa bantu nyonso tu, inza nyonso, bet ke na losa bantu nyonso tu. Ah, ben bi muna jeje ma go, jeje ma vutuka. Ba tata na ba mama, ka ntangu mosi, Nzambi bieka, bankoko ba bieka. Abu, abu pia.